ၼၼ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ ပဵၼ်မႆႈၸႂ်တႄႉၼႆၵႂႃႇ ႁဝ်းတေယူႇႁိမ်းၶၢင်ႈသူၵူၺ်း။ ၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ မၼ်းလႆႈယူႇၸွမ်းၸၢႆးသိူဝ်းၼၼ်ႉ မီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်ၼႃႇ ၼႆဝႃႈၼၼ်။ ၵမ်း ႁဝ်းထၢင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၼွၼ်းၽၼ်ၵူၺ်းၵွၼ်ႇ ၼႂ်းလွင်ႈတၢင်းသိူဝ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆ။ ၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈယိပ်းဢဝ်မိုဝ်းမၼ်းၼၢင်းသေ လၢတ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈၼွၼ်းၽၼ်ၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈတႄႉမၼ်းဢိူဝ်ႈ။ ႁဝ်းတေယူႇၸွမ်းသူ တေႃႇသူတေႃႇပၢၼ် တေႃႇထိုင်လုၵ်ႈႁဝ်း ပေႃးၵေႃႉယႂ်ႇလႄႈ ႁဝ်းပေႃးလႆႈထဝ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼၼ်ႉဢိူဝ်ႈၼႃႇ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၸွမ်းၵၼ်ယဝ်ႉၼေႃႈ။ ႁႃႉ။ မိူဝ်ႈၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်း ယွၼ်းၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်း တေပႂ်ႉပၢင်ၶႅၵ်ႇၼၼ်ႉၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ ၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်တူၵ်းၸႂ်လႄႈ ပိူင်ႈၸႂ်လူင်ၵႂႃႇ။ မၼ်းၸၢႆးဝူၼ်ႉဢမ်ႇထိုင်ဝႃႈ ၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်း တေယွၼ်းမၼ်း တေပႂ်ႉပၢင်ၶႅၵ်ႇၼႆၼၼ်ႉၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၼၼ်ႉသေ ၸင်ႇလႆႈတတ်းမႃးတီႈလုၵ်ႈယိင်းၶဝ် ဢၼ်လဵၼ်ႈတၢင်းလဵၼ်ႈယူႇၼၼ်ႉ။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၼၢင်းသမ်ႉဢဝ်ၵႂၢမ်းမၼ်းလၢၼ်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈတႂ်ႈၶူင်ႇၼၼ်ႉသေ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇလႆႈၸွမ်းႁၼ်ၵႂၢမ်းမၼ်းတီႈတႂ်ႈၶူင်ႇၼၼ်ႉ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၸင်ႇလႆႈႁၼ်မၢင်ႇၸေႈဢၼ်ၼိုင်ႈတူၵ်းဝႆႉယူႇၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈယိပ်းၶိုၼ်ႈမႃး မၢင်ႇၸေႈဢၼ်ၼၼ်ႉ။ မၢင်ႇၸေႈဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်မိူဝ်ႈၽွင်းဢၼ်ပေႃႈမႄႈၶဝ် ဢမ်ႇပႆႇလိုမ်းလွင်ႈဝၼ်းလင်သေ လႆႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်းပၼ်ၶေႃႈမၼ်ႈၵႅၼ်ႇၵၼ်ဝႆႉ။ ႁိူဝ်း ၼႆႉငၢႆႈ ၸိုဝ်ႈမႄႈႁဝ်းႁိုဝ်လႃႇၼႆႉ။ ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ႁိူၼ်းၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈမႃးႁၼ်မႅၼ်ႈသေ လဵၼ်ႈဢီႈသင်ယူႇလႃႇ ယိင်းဢွၼ်ႇ။ ယိင်းဢွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈတီႈပေႃႈလုင်းၵေႃႉၼႆႉဝႃႈ လုင်းၶႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ဢီႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၼႆႉ တူၺ်းတီႈၼႆႈလူး။ ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉ မႃးႁၼ်သဵၼ်ႈမၢႆၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်တူၵ်းၸႂ်လူင်ၵႂႃႇသေ ၸင်ႇလႆႈၸူၵ်းၽူင်းမၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးသေ ၵပ်းသိုပ်ႇႁႃၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်းၼၼ်ႉ ၵမ်းလဵဝ်ယူႇယဝ်ႉ။ ဢီႈသင်လႃႇ ၶႂ်ႈတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၸွမ်းႁဝ်းႁႃႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းၵေႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇပႆႇတၼ်းလႆႈလၢတ်ႈဢီႈသင် ၼွင်ႉၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်း ၸင်ႇလႆႈၵပ်းသိုပ်ႇမႃးႁႃမၼ်းၼၢင်း။ ပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းသင်လႃႇ။ ယိင်းဢွၼ်ႇၵဵပ်းၺႃးလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆဢၼ်ၼိုင်ႈ တူၵ်းဝႆႉယူႇတီႈၼႆႈၶႃႈ၊ ၼႅတ်ႈမႃးႁိူၼ်းဝႆးဝႆးၶႃႈလႃႈ ၶႃႈဝႃႈတႄႉ။ မႃးတူၺ်းတူၺ်းတီႈႁိူၼ်းၼႆႉ တေလီၶႃႈဢေႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆဢီႈသင် လူင်လၢင်လႃႇဢေႈ။ လႅပ်ႈတေပဵၼ် လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆၵၢၼ်တူၺ်းထိုင်ဢေႃႈၼႃႇ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ မိူဝ်ႈလႆႈႁူႉၸိူင်ႉၼၼ် ပဵၼ်ဢၼ်တူၵ်းၸႂ်လူင်ၵႂႃႇသေ တၼ်းလႆႈတွပ်ႇၶေႃႈၵႂၢမ်းထၢမ်ၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းသေ ၼႅတ်ႈလႅၼ်ႈပွၵ်ႈမိူဝ်းၶိုၼ်းၵမ်းလဵဝ်ယူႇယဝ်ႉ။ ယိင်းဢွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵုမ်ႇထၢမ်ပေႃႈလုင်းၵေႃႉၼႆႉဝႃႈ တီႈၼႆႈမၼ်းတႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈလႃႇၼႆႉ။ ယိင်းဢွၼ်ႇ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်လွင်ႈၵူၼ်းလူင်ဢႃႈၼႃႇ လူဝ်ႇဢၼ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီႁူႉၵေႃႈလႆႈယဝ်ႉဝႃႈ။ သေၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈႁွင်ႉဢဝ်ယိင်းဢွၼ်ႇၼႆႉ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇတၢင်ႇတီႈသေ ဢဝ်မၢင်ႇၸေႈဢၼ်ၼႆႉ ဝၢင်းဝႆႉပၼ်တီႈၼႆႈယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်းႁွတ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၵေႃႈ မႃးတူၺ်းမၢင်ႇၸေႈၼၼ်ႉသေ ပဵၼ်ဢၼ်တူၵ်းၸႂ်လူင်ၵႂႃႇ။ ပဵၼ်လွင်ႈသင်လႃႇသူ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၼႅတ်ႈဢဝ်သိူင်ႇၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းၵမ်းလဵဝ်ယူႇယဝ်ႉ။ တူၺ်းၼႃႈတႃသူ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈလီဢိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်သင်လႃႇ။ ဢမ်ႇပဵၼ်သင် ႁဝ်းတေပွၵ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႂ်းၶွင်ႉႁဝ်းၵွၼ်ႇၼႃႇ။ တႃႇၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းတႄႉ ပဵၼ်ဢၼ်ဝူၼ်ႉၵႂၢင်ႈ ၸွမ်းလွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ယၢမ်းၼင်ႇၼၼ် မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈထၢမ် ၽူႈၸၢႆးႁဵတ်းၵၢၼ်ႁိူၼ်းၼၼ်ႉဝႃႈ ၵႆႈပဵၼ်မၢင်ႇၸေႈဢီႈသင်လႃႇ ဝၢင်းဝႆႉတီႈၼႆႈၼၼ်ႉ။ ဢေႃႈ မၼ်းပဵၼ်လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆဢီႈသင်ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ ပဵၼ်လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆဢီႈသင် လူင်လၢင် ႁႂ်ႈႁဝ်းတူၺ်းၼႃႈတႃၶဝ်ၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈလီသေဢိတ်းမႃးၵေႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈသုၼ်ႇတူဝ် မႄႈလဵင်ႉႁဝ်း ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လၢတ်ႈၼႄသူလေႃႇၼၼ်ႉတႄႉ။ ပေႃးသူၶႂ်ႈႁူႉၵေႃႈ ၵႂႃႇထၢမ်တူၺ်းၶဝ်လႄႈ။ ၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ တီႈတႄႉမၼ်းယဝ်ႉ ႁဝ်းလႄႈတင်းမႄႈလဵင်ႉသူၼႆႉ ပေႃးတေတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၵၼ်ၼေႃႈယူဝ်ႉ သူၶႂ်ႈႁူႉၵေႃႈ။ ႁိူဝ်ႉ ၸႂ်ႈတႄႉယူႇႁႃႉ ဝႆးၵႄႈလႃႇဢေႈ ပေႃးၼႆ။ ဢူဝ်ႈ သူၼႆႉလႆႈဝႃႈ ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇတႄႉတႄႉၼႆႁေ။ ၼၼ်ႉသေ ၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈပႆၶဝ်ႈၵႂႃႇႁႃၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼင်ႇၼၼ် ၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈမႃးတူၺ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆၼၼ်ႉသေ ပဵၼ်ဢၼ်တူၵ်းၸႂ်လူင်ၵႂႃႇသေ လၢတ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ တီႈတႄႉမၼ်း ႁဝ်းယၢမ်ႈၵႂႃႇယူႇၸွမ်း ပေႃႈလဵင်ႉလူင်ၵူၼ်းမၢၵ်ႈမီးၼၼ်ႉတႄႉလူင်ၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉလူင်ၵေႃႉဢၼ်မၼ်းၼၢင်းလၢတ်ႈထိုင်ယူႇၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းၼၼ်ႉၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ တီႈတႄႉမၼ်း မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း ႁဝ်းၵေႃႈယၢမ်ႈယူႇၸွမ်း ပေႃႈလဵင်ႉလူင်ၵေႃႉၼႆႉယူႇၼႆႉ။ ပဵၼ်သင်လႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇတွင်းၼႃႈတႃၶဝ်ယဝ်ႉ၊ ၼႃႈတႃၶဝ်တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆႉမႃး။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမၼ်းၼၢင်းလိုမ်းလွင်ႈဝၼ်းလင်လႄႈ ဢမ်ႇတွင်းလႆႈၼႃႈတႃၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉ။ ၵႃႈႁဝ်းသမ်ႉဢမ်ႇတွင်းလႆႈလႃႇၼႆႉ ဝႃႈၼႃႈတႃပေႃႈလဵင်ႉလူင်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၼႆႉ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးႁဝ်းတေပူၼ်ႉလႆႈလွင်ႈထုၵ်ႇၼီႈၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉ တေၵႂႃႇယူႇၸွမ်းပေႃႈလဵင်ႉလူင်ၵေႃႉၼႆႉလူင်ၼႆႉ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁူႉဝႃႈ ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၸင်ႇလႆႈၸူၵ်းၽူင်းမၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးသေ တႅမ်ႈႁႃတီႈၼိူဝ်ၼႅတ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ သင်လႃႇဢေႈ။ ၵေႃႈၼႅတ်ႈသိူင်ႇၽူင်းမၼ်းၵမ်းလဵဝ်သေ ၸေႈၼၼ်ႉ လၵ်ႉသိူင်ႇလူင်းၵႂႃႇတီႈၼၼ်ႈၵမ်းလဵဝ်ယူႇယဝ်ႉ။ သင်လႃႇ သူပဵၼ်သင်လႃႇၼႆႉ။ ဢမ်ႇပဵၼ်သင် ႁဝ်းႁႂ်ႈသူတူၺ်းထိုင်လုၵ်ႈႁဝ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ဢေႃႈ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ႁိူၼ်းသူတူၺ်းထိုင်ယဝ်ႉဝႃႈ။ ႁဝ်းတူၺ်းၼႃႈတႃသူ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈလီလႄႈ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၸွမ်းသူဢိူဝ်ႈၼႆႉ။ မၼ်းၼၢင်းလႅၼ်ႈလၢတ်ႈယူႇတီႈၼႂ်းၸႂ်မၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈငိၼ်းမႃးဝႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉလူင်ၼၼ်ႉ တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ၵေႃႈတေဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းၸွမ်းၶေႃႈမၼ်ႈၵႅၼ်ႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ ၼင်ႇၵဝ်ႇယဝ်ႉမႃး။ ႁဝ်းတေတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၸွမ်းၶဝ်ၵေႃႈလႆႈယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉလဵဝ်ၵၼ်တင်းၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးလွင်ႈသင်ၼႃႇ ႁဝ်းႁိူၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ ပဵၼ်ၵူၺ်းဢိူဝ်ႈၼႆႉ ယႃႇပေမႆႈၸႂ်လေႃႇလွင်ႈၼႆႉ။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ ၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈယိပ်းဢဝ်မိုဝ်းမၼ်းသေ လၢတ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈဢၼ်ႁဝ်းလၢတ်ႈလွင်ႈတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၽွမ်ႉလီယဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းတေတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၸွမ်းသူ။ ၼၼ်ႉ ၼၢင်းသိူဝ်းမၼ်းသမ်ႉၶိုၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၸႂ်မႆႈၼႃႇ ဢႃႈလႃႈ လွင်ႈတႄႇပႂ်ႉပၢင်ၶႅၵ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းၵွႆႈပႂ်ႉတူၺ်းၵၼ်ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ။ လႅၵ်ႈလၢႆႈၸႂ်ယဝ်ႉႁႃႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈလႅၵ်ႈလၢႆႈၸႂ်လူး။ ဢေႃႈ ၵေႃႈလႆႈယူႇ ႁဝ်းဢဝ်ၵၢင်ၸႂ်သူဝႃႈၵူၺ်းယဝ်ႉဢႃႈ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႂ်းၶွင်ႉၼႆႉသေ တႅမ်ႈႁႃၸိုဝ်ႈၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်း တီႈၼႂ်းၼႅတ်ႉၼၼ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တီႈၼႂ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁၼ်ၶေႃႈမုၼ်းဢီႈသင် ၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်း။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၸိုဝ်ႈသဵင်လင်ၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁဵတ်းသင်ပိူၼ်ႈၵႅပ်ႈတူဝ်ၶဝ်သမ်ႉ ပေႃးဢမ်ႇမီးဝႆႉသေဢိတ်းလႃႇၼႆႉ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ထုၵ်ႇၵူၼ်းတီႈၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းၶဝ် ပိၵ်ႉဢိုတ်းပႅတ်ႈ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈယဝ်ႉႁႃႉတေႃႈ။ ၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈယိပ်းၶိုၼ်ႈမႃး မၢင်ႇၸေႈဢၼ်ၶဝ်လႆႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်းဝႆႉၵၼ် 5 ပီပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ တီႈတႄႉမၼ်း လွင်ႈဢၼ်ၶဝ်ၶၢမ်ႇၸႂ်ယူႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လွင်ႈၼႆႉၵူၺ်းလူင်ၼႆႉ။ တူၺ်းမိူၼ်ဝႃႈ လွင်ႈသိူင်ႇသိမ်းႁၢၼ်ႉၼႆႉတႄႉ လႅပ်ႈတေဢမ်ႇယူႇလႆႈႁိုင်ယဝ်ႉလူင်။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ ၸင်ႇလႆႈတတ်းမႃးတီႈ ၼွင်ႉၸၢႆးၶႅၼ် ၼွင်ႉၸၢႆးသိူဝ်းမၼ်းၼၼ်ႉ ဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ်တင်း ၽူႈၼမ်းၼႃႈမၼ်းၸၢႆး။ ၸၢႆးဢွၼ်ႇ ပေႃးသူၶႂ်ႈပွၵ်ႈၵႂႃႇၶိုၼ်း တီႈၵုမ်ႇပၼီႇၼႆ ႁဝ်းမီးလွၵ်းလၢႆးဢၼ်ၼိုင်ႈဢိူဝ်ႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းမီးလွၵ်းလၢႆးမၼ်းၼႆ ႁဝ်းတေမႃးႁႃသူယူႇႁႃႉ။ ၸၢႆးႁဝ်းၶဝ် တေဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆဝႆႉ တီႈၸႅၵ်ႇဢမူၺ်ႇၼၼ်ႉ တေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ တေဢၢပ်ႈပၼ်ႁဝ်းၼႆၼၼ်ႉ။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ ဢၢႆႈၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉ ၸင်ႇလၢတ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆ ဢၼ်ပွမ်မၼ်းဢိူဝ်ႈၼႃႇ။ ႁဵတ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆ ဢၼ်ပွမ်မၼ်းၼႆႁႃႉ။